ʻE tou tahi nofo pē pea mo tana maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu kupu fakaʻuvea ʻaenī ko agaʻi fenua pea mo fakafenua. Toʻi Vailala ʻi te ʻapi ʻaenī ko Kamea ʻo kumi ia te manatu ʻa te tamai ʻaenī ko Sosefo Sio Maluofikie. ʻI te pogipogi nei ʻe feala kau fai atu kiā koe Soana, au toʻo atu pē ia koe ki muʻa he ko koe ʻe fafine. Mālō tou maʻuli, mālō mo te fagona, pea mo te faigaʻi pē ʻo te gāue ke hokohoko ʻi tatatou nofo fakafenua. Sosefo Sio Maluofikie, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki. Ko te kaku mai kiā koe ʻi te ʻaho nei Sosefo, kole atu pē ʻi tou ʻuhiga kui, tou ʻuhiga tamai, pe ʻe feala lā ke ke fakamahino mai kiā mātou ʻaenī ia te kehekehe ʻo te ʻu kupu ʻaenī ʻe lua, ia te agaʻi fenua pea mo te kupu ʻaenī ko fakafenua. Mālō ia Soana. Ko te kupu ʻaē ko fakafenua ʻe kehe pē ia pea mo te agaʻi fenua. ʻI tona ʻaē ʻuhiga kiā au ʻo te agaʻi fenua, kapau ʻe fai he fakatahi ʻo he palokia fakahuʻuhuʻu hagē lā ko te ʻu ʻaho fakapalokia fakalotu, ʻe mole he kava, pea mole mahino, mole he agaʻi fenua. Kae fai he agaʻi fenua, kua mahino kiā koe Soana, ko te lotu ʻe muʻa mai, pea tō hifo ki tatatou agaʻi fenua, ʻo loi mai ki ai pea mo tatatou aga fakafenua, pea hoki tou ʻamanaki ai tātou kua kātoa fuli ia agaaga fuli ʻo tatatou maʻuli fakafenua pea mo tatatou agaʻi fenua. Kae ʻi ai tona tahi faʻahiga mafuli, hagē lā ko he koga ʻe hoko ʻi tou ʻapi, ko te tauasu ʻe fai ʻi te ʻu fale tauasu. ʻE mole leva ulu ai tatatou agaaga fakafenua ʻaē ko te kātoaga. ʻE mole foki, kapau foki ʻe tou fai te kava ke tou fai kātoaga fulifuli te meʻa fuli, pea ʻe mole he tahi ia ʻe tauasu mo meʻa. ʻE mamafa fau leva foki te foʻi tuʻuga meʻa ʻaia ʻi taku sio atu mo taku faʻahiga taʻofi atu. Hagē lā ko te tahi pē potu ʻe hoko hagē lā ʻe hoko ʻi ʻou. ʻE ʻi ai te ʻu mātuʻa ʻe nātou olo atu tapuaʻi te tau fakatahi, tau kiʻi gaohi meʻa ʻaē ʻe fai, pe ʻe ʻi ai mo he ʻaliki, ʻe ʻi ai te kiʻi kava moʻo tali fagona. Kiʻi kava palalau. Ko te vaevae ʻaia e au ʻi taku faʻahiga mahino ki tatatou ʻu agaʻi fenua pea mo tatatou ʻu agaaga fakafenua. Tou te tau ai pē Sosefo, hagē lā ko he fono ʻa te kau ʻaliki ʻi te palokia pe ko te fakaʻuvea nei, ʻe feala pē ke toe fai ia mo hanatou kiʻi kava palalau hagē lā ko tau ui mai? ʻE ko te maʻu ai ia Soana. ʻE maʻu ai pē te fakatahi ʻa te kau ʻaliki, ʻe ʻi ai te kava. Mole feala ia ʻi he ʻaho mo he ʻaho, Soana, ke puli ai te meʻa ʻaia. Pea ka kua puli, pea ko tala tatatou ui ko te fono ʻa te ʻu ʻaliki. ʻE ko te fakatahi fulifuli ia ʻe feala ia ke hagē ʻe noa ʻi te fakatahi ʻa niʻihi noa age. Kae ki te fakatahi ʻa te kau ʻaliki, ʻe maʻu ai pē tanatou te kava ia ke fai. Koteā lā ʻe tau sio Sosefo ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu aga fai fakafenua ʻa tātou? ʻI tau sio kei tatau ia tona faʻahiga fai ʻi te temi ʻaenī ʻo fakatatau atu lā ki te temi ʻaē ʻo te ʻu kui? Mole kei tatau ia. Pea mole au ui nei he ʻe kua lahi nei te meʻa ʻaē ʻe lau ʻi te temi ʻaenī ko tukugakoviʻi te temi, tukugakoviʻi pea mo te taʻiake ʻo te temi. Soana, mole au tui ki ai. Ko tona fakalialia ʻaē ʻe kaku mai ki te temi ʻaenī, mai te taʻu, ʻi te taʻu 40, ki te taʻu 50, ki te taʻu 60, ʻo aʻu mai ai ki te 70, ʻo mate ki te 80, ko te ʻu taʻu ʻaia ʻe nātou mili te kanokovi. Mole au tui ki te ui mai ʻaē ko te taʻiake ʻaenī ʻe kovi. Ko te tupuʻaga ʻaia ʻa taku lau ʻe kovi, he mole neʻe tuku mai e nātou te ʻu faʻifaʻitakiʻaga kovi ki te taʻiake ʻo te temi ʻaenī. Ka kana ui lā neʻe nātou puke mai hagē ko te temi ʻaē neʻe mātou lalahi ake ai, ʻe puke e te hahaʻi ʻaia ʻo tuku mai kiā mātou, ʻuluaki pē te tauhi ʻo te lotu, te tauhi ʻo te agaʻi fenua, tauhi ʻo te fakafenua. Koia lā ʻaē Soana au ui atu fakahagatonu ʻi te ʻaho nei. ʻE kua fai nei tatatou koga, ʻe fai koga lua ia. Mole kei kātoa ia. ʻO hagē lā ko te tau mai ʻaenī ʻa koutou, ʻe ko au ʻaē au fakatalitali koutou, ʻe mole ko koutou ia ʻaē ōmai ʻo ʻuluaki fakamālō mai. Ko tatatou ʻaia aga fakafenua ʻaē au ui atu, ʻaē kua hagē puli ʻi te temi ʻaenī, he kua haga pē tātou ʻo fefili ʻo ʻiaki ia te ʻu koga ʻaē kua tou sisio ki ai ʻo te temi. Koia ʻaē ui ai tapatahi tatatou ʻu koga ʻaē fai. ʻI te kupu ʻaē ui ko tau hala, ʻe feala foki tou ui ʻe moʻoni. He kua māhani foki te taʻi tagata ʻaia mo te taʻiake ʻo te temi ʻaenī. ʻI te muliʻi mai ia ʻo te ʻu meʻa ʻaē neʻe mātou natu atu mātou ki te taʻi tupu ke kanokovi. Ka kana neʻe mātou gahi atu foki lā ʻi te ʻu taʻu matuʻa lā ʻaē neʻe au tuku atu. He ko te ʻu taʻu matuʻa ʻaia ʻe na lalolalo te ʻu fakatahi fuli mo te ʻu meʻa lelei fuli, fai ʻo te fakaʻapaʻapa mo te fai ʻo te tau agaʻi fenua. Nei nei, Soana, au ui atu fakahagatonu kua kovi. Mole koia. Ke fefioʻaki tatatou fakaʻuvea mo te tahi ʻu faʻahiga meʻa fakamatāpule. Ke au fia toʻo pē ia te faigamālie ke au tuku atu kiā koe, pe ʻe feala lā ke ke tuku mai ia te ʻu kupu fakaʻapaʻapa, mo ka hoko lā ki he ʻaho ʻe kita alu ʻo fakafelāvei ki te ʻafio ʻa te hau. ʻE ke alu atu pē ia he hau fekau fīfai ki te ʻafio. ʻE ke alu atu ki te ʻafio, ʻe mole ko koe ʻaē ke alu atu fakamālō age ki ai. ʻE ke alu atu mo hau maʻu kava ʻo nofo ki lalo, fai atu te kaʻi muʻa foki ʻo tau alu atu, ʻe mole ke tuʻu pē ʻo kalele feiā atu. ʻE ʻi ai te ʻu teu ʻaenī lā kua tou mili ʻi te ʻaho nei, ke taʻavala pē mo te kihi toe. Sio koe taku mahino atu Soana ki te potu ʻaia ki te fakafelāvei ki tana ʻafio. Kapau ʻe ko te pogipogi uhu, ʻe kita toʻo ia te laumālie lelei ʻo tana ʻafio. ʻE mālō Lavelua tou matafitafi lelei ʻi te pogipogi mo tou laumālie lelei. ʻI te kupu ia ʻaē ʻo te hoʻatā, te aloalo mālie ʻo tau ʻafio ʻi te ʻaho nei. ʻE kua mahino atu kāiga ia te manatu ʻa te tamai ʻaenī ʻo ʻuhiga pea mo te kehekehe ʻo kupu fakaʻuvea ʻaenī ia agaʻi fenua pea mo fakafenua. Heʻeki tau hala hina ʻona fakakātoa, ʻe kei tou hoko atu pē ia te ʻu fekumi. Ko tona hoko atu ʻe hoki tou fakatahi ki ai ʻi te vāhaʻa ka haʻu.